Hĭn, drei bi mni jăk Aê Diê, lŏ kŭ jih jang phung găp djuê êpul, drei, anak jih jang drei, ya drei, drei hĭn drei mâo pia klei bi tuôm dơ̆ng, snăn. Klei anei, drei kăn klei blŭ sĭt nik, snăn. Klei blŭ anei yơh mơ̆ng kâo pô, dah mă mơ̆ng klei blŭ mơ̆ng Aê Diê pô. Sĭt nik drei mă ñu drei, yơh drei mâo thâo dŭm ƀiădah drei klei yăl dliê. Sĭt nik mâo ênŭm ênap ôh, mâo snăn. Ƀiădah drei yăl dliê prah prăng mă snăn, snăn drei mâo klei dleh mơ̆n, ơ jih jang găp djuê, anak jih jang đei ya drei. Dôk hlăm čar Dap Kngư, hlăm tar ƀar lăn ala, drei hĭn drei srăng blŭ ƀiă hlăm klei blŭ, klei myang, snăn. Klei bi blah, msĕ si klei bi blah amâo djŏ hŏng đao gưm ôh. Snăn ƀiădah hŏng boh blŭ Khua Yang. Snăn msĕ si klei bi blah ngă, hdruôm lăn ala anei. Msĕ si mâo gun kơ đao gưm ôh. Mâo gun kơ khua, mâo, ƀiădah hŏng klei bi blŭ hŏng Khua Yang. Si ngă klei bi blŭ Khua Yang. Klei knhâo, klei knhăk mơ̆ng Aê Diê. Msĕ si tơdah drei, mnuih drei, mơ̆ng ñu hriê, mơ̆ng ñu truh, snăn. Tui anôk phŭn gŏ, kâo čĭng hnoi amĭ ama mă ƀă kơ ñu, snăn. Kâo bi sa, kâo bi hmô snei, ih sang ih pô, ih ngă mdơ̆ng dah sang ih. Ih mâo gŏ, mâo asei, djăp mta wăl sang ih, ih ngă kơ mnuih arăng nao plah sua mă dih mơh. Kâo blŭ snăn. Kâo mĭn dah sĭt nik amâo mâo dŭ ôh. Hlei pô ñu plah sua mă, leh anăn ñu soh hŏng klei bhiăn, hŏng klei bhiăn. Hlăm anăn ih mâo klei ngă gơ̆ng jơlan, lač djăp leh mâo klei bi knăl hlăm pŭt hlăm sang ih, wăl ih, snăn. Snăn hĭn jih jang mnuih ti dlông lăn ala anei. Klei bi blah ngă, klei bi huĭ hŏng thâo hŏng ktuang, hŏng đao gưm. Dôk anăn Aê Diê lač leh. Drei jih jang dôk hdĭp ti lăn ala anei, mnuih hrah kñĭ jŭ kô̆ yuôm knap Aê Diê, yuôm knap Khua Yang. Hlăm Klei Phŭn dơ̆ng Khua Yang ñu blŭ leh kơ klei anei. Kdrêč 9, êlan 8, anăn, kdrêč 9. Hlei pô tuh êrah arăng, tuh êrah dơ̆ng găp ih, kâo srăng rŭ ênua ñu. Kâo brei, ăt kâo brei mơ̆n arăng srăng tuh êrah. Hlei pô bi mdjiê diih, kâo srăng rŭ ênua ñu. Êrah bi mdjiê dơ̆ng găp diih. Snăn Aê Diê amâo brei ôh drei bi mdjiê dơ̆ng găp drei. Bi ngă dơ̆ng găp drei. Bi ktư̆ juă dơ̆ng găp drei, snăn. Snăn, klei Aê Diê blŭ, ñu mâo leh. Jing hĕ klei Aê Diê blŭ, jing phŭn ya atur. Hlăm phŭn atur. Klei Aê Diê blŭ, jing myang. Ñu msĕ si đao gưm ƀơ̆ng dua nao mta. Ƀơ̆ng đao gưm dua nao mta. Khua Yang lač, hlei pô atăt kơ jing mnă, ñu atăt jing mnă. Hlei pô bi mdjiê arăng hŏng đao gưm, kâo srăng bi mdjiê ñu hŏng đao gưm mơh. Khua Yang Yêsu ñu blŭ lač kơ Pêtrôs. Ruah hĕ đao gưm ih, đăm yua đao gưm ôh. Huĭ arăng yua đao gưm kơ ih. Yang Yêsu ñu blŭ kơ Pêtrôs. Klei anei jăk bi blŭ čeh ƀâo, ơ jih jang phung ayŏng adei, mah jang drei. Snăn hĭn. Ya ngă anăn yơh, drei čiăng đăo kơ Khua Yang Yêsu. Drei đăo Khua Yang Yêsu. Yang jhat đăm ñu dưi đăč mă kơ drei ôh. Sĭt nik jih jang, ăt mnuih ti lăn ala anei, Khua Yang lač soh jih leh, mâo klei guh kơang hĕ ôh. Ti mâo ƀuh leh hlăm Rôm. Klei Mmuñ anăp kdrêč 14, êlan 1, 2. Jih jang mnuih soh leh. Jih jang mnuih klah đuĕ leh. Sa čô kăn mâo rei. Sa čô kăn mâo rei. Amâo mâo pô duah Aê Diê. Amâo mâo pô thâo săng. Anăn yơh, snăn hĭn, drei mă tŭ, drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Anăn yơh, Y-Êsai ñu blŭ leh hlăm hdruôm hră Y-Luk, kdrêč 3, hlăm 3 truh 6. Mâo asăp ur hlăm kdrăn tač. Mkra bĕ êlan Khua Yang, ngă bĕ êlan ñu. Kmhal bĕ kơ klei soh diih. Kmhal bĕ klei soh diih. Jih jang klei soh drei, leh drei ngă leh, drei mâo leh klei soh. Dah drei ka đăo Aê Diê, drei, msĕ si drei tlôn, drei ngă klei soh. Đăo lĕ piu, đăo sua mŭk arăng. Drei lŏ ngă, leh drei đăo Aê Diê ti mlih yơh. Leh drei đăo leh, drei mă tŭ anăn Khua Yang leh, drei ngă ƀaptem leh, leh drei ngă soh dơ̆ng. Tŭ anăn arăng srăng pơkrih drei. Aê Diê ñu mâo klei pap kơ drei ôh. Anăn dleh snăk, drei wĭt lŏ jing kmhal klei soh anăn. Ñu dleh. Msĕ si sang ih kih wang doh leh. Leh anăn ih bi soh sang anăn. Leh sang anăn. Snăn bi si bi trŏ jing blang. Yang jhat ktang hĭn. Bi êlâo srăng dôk. Yak kre dua, dua, dua. Gai dih. Hlăm anăn ñu mâo leh. Bê. Mrak. Un. Asâo. Êmông. Anăn yơh. Ala. Hlăm anăn lu mta. Arăng yơh si ngă ñu pia ala. Lĕ. Têč kar. Si ngă rơbê. Klei knŭk. Si rơbia. Asâo tan. Ră. Si rơbia un. Čŭk. Si rơbia dôk krua, lah. Lu yơh, bơdah. Ñu čiăng drei wĭt klei đăo dơ̆ng, klei hăt dơ̆ng leh. Yơh drei kmhal leh klei soh anăn drei lŏ ngă. Dah drei ka thâo, Aê Diê ñu mâo klei pap brei, drei lŏ ngă dah. Aê Diê ñu mâo klei pap brei. Yơh leh jăk. Kpei drei tŭk mnăm phat tŭk ip, leh drei mĭn drei pô tŭ quyết định, Yuăn pia tự quyết định drei tŭ. Bi msir mă drei pô, Aê Diê kơ pap mă la, Aê Diê kơ pap mă la. Aê Diê pŏk leh pap la. Aê Diê mâo pap. Tơdah drei dôk ngă soh, Aê Diê mâo leh pap ôh. Tơdah drei kmhal klei soh, Aê Diê ñu mâo klei pap. Ih thâo klei nao. Tơdah drei kmhal klei soh drei ngă, Aê Diê ñu pap. Yơh drei dôk mtam pe, drei dôk jŭp phat, drei dôk lĕ piu, dôk ngă leh mtam. Dôk têč dar, klei čĕ dôk arăng, đa dôk Aê Diê, lu drei săn kơ drei anei, drei čĕ dôk. Aê Diê mâo leh pap ôh. Kâo blŭ srăng mngač, đa kơ khua mtô leh thâo blŭ ôh. Anei kâo čŏng blŭ mngač, ih ăl tŭ kâo. Ƀiădah kâo čiăng ih mâo klei klă. Aê Diê mâo leh pap ôh. Tơdah drei kmhal klei soh, ñu pap brei. Tui sa sa Yôhan. Kdrêč sa, êlan dua păn sĭt. Tơdah pô anei hưn ñu jing mnuih soh, Aê Diê čiăng mâo pap brei. Klei pô mdăp klei soh ñu, Aê Diê mâo leh pap brei kơ ñu. Anei yơh. Drei ƀuh klă leh. Ƀiădah Yang Yêsu ñu lač kơ Nikôdem. Tơdah ŏng mâo kkiêng ŏng mrâo, ŏng mâo dưi ñu ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ya ngă, ih dah. Nikôdem. Ñu đăo Aê Diê mơh, bi mtao tŏ brei ñu ka kmhal ôh. Ñu ka thâo săng, mâo thâo săng ñu bi kdơ̆ng hŏng Khua Yang. Wah. Tơdah amâo mâo kmhal ôh klei soh, tơdah amâo mâo lŏ kkiêng mrâo, amâo dưi ñu ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Sĭt lŏ Aê Diê yơh, snăn. Snăn hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč pă, êlan sa păn ƀiă. Si ñu blŭ. Doh jăk, doh jăk, doh jăk Khua Yang Aê Diê. Pô Yang, pô sang hriê. Snăn doh jăk Aê Diê, pô doh jăk, drei srăng mâo klei doh jăk. Drei huĭ mâo klei soh, drei huĭ mâo klei soh mrâo. Snăn. Sa Yôhan. Kdrêč tlâo, êlan sa păn. Hlei pô ngă soh, hlei pô ngă soh jing anak yang jhat. Hlei pô ngă jăk jing anak, klei ngă anak Aê Diê. Aê Diê Khua Yang srăng hriê, srăng bi rai bruă yang jhat. Yang jhat ñu bi msoh drei. Yang jhat ñu pŭt drei, drei kơ tui. Yang pia kơ, si Yuăn pia để làm tay sai của Satan, để làm tay sai của ma quỷ. Chúng ta là không chịu ăn năn hối cải. Drei lač, Aê Diê pap kơ ñu, Aê Diê pap. Si Aê Diê thâo pap drei. Mă snăn kơ ƀai mnuih jăk Aê Diê mơ̆ng kơ jih leh. Pŭk lŭm kơ jih jang phung kpei, pul yang tai mah jang. Kăp mưh ƀing hlăm êwa angĭn anei, klei đăo, leh klei mngač Aê Diê.